Pembabagan ambetel so panaon. Ampetang, summer la diad sikami. Paniigor ko nita, ay, so sabon ko, kakaaro. Yo, what's up, kakaaro? Masantos na kabuasan ed sikiran amin. Niari kay kaiba, kakaaro. Panay ira a balkot, singano ra turon. Ta grabe betel kono dia ed Pangasinan. Singano agak manisia, kakaaro. Ta lapud agko nararamdaman so betel dia ed Pangasinan. Akin eh, maliwawa diman ay eh. Wala abangon ah. Wala la abangon. Sabay niya. Ay, dumararayan ugugaw. Eh, karo. Sabay simbangon niya. Ay, manaya, kakaaro. Asakbay kami, kakaaro. Walay loob mi. Grabe betel kasi. Ambetel, isip da may kinir ko ng Pangasinan. Grabe betel dyan Pangasinan, isip da. Isip da eh. May aircon. Grabe, betel. Betel natin, kakaaro. Ambetel kayo? Kanyan nanggawa kayo kanyo, bomperyo. Kanyan siya kay ambetel eh. Kasabat ni, ino sila nasultan ay? Uy, akin eh. Kakasab kayo, akin ambetel. Ambetel. Ino sila nasultan mga salok na kapi. Dugarugad sarado ni Regarita. Natan. Ano nang ta kayo? Kay wala apoy diman ay kung. Aga, okay, ya, maayos. Siya, wala tayod Canada. Betel. Yo. Grabe, betel. Magkahigkag ako. Papay kala. Ambetel ka, buseng. Sabay na bingo ta, mano, to, ani. Pero ambetel talaga. Magak natan. Mandatangtangan. Eh, dapat, ag kayo mandadangdang. Manames kayo, ambetel mo, paano nagkal ti betel yo? Pembabagan ambetel so panaon. Ampetang, summer la diad sikami. Tagumpay! Tingga kaswerte. Abutaw eh, batya, walay bayaran ko. Binayis ko labat iya. Sampiga kasi iya. Kinikilig ak, kakaro. Ta lapod na naalala ko may crush ko. Kaarawan kod saya, paano uli ka dit kay February 14? Eh! Woo! Sabi! Ah! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Jover! Bert, kamusta ka la? Libre danum. Wa, ambetel, tagang betel eh. Hindi mo na kaya. Ambetel yun. Ang cute! Ambetel! Nagkilig ko tayo, crush mo, ah. Akin to, ay, may pito eh. May ina ako. Ay, nakaro, nang eskwela. Ay, babalay ambetel. Dawa lang eh. Dawa. Eh, tayo ko. Maniigor ko nita, ni. Maniigor ko nita, ay, so sabon ko, kakaro. Ay, so sabon ko, kakaro. Sabon mo, eh. Kaya Jover! Akin, Bert, ka makalain eh? Ako na ano si betel, ambetel. Apoy! Grabe si Jover, ha? Medyo kawat mga karo, prank ka man, ambetel.